رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьали шу гюн геле турагъан янгы йыл деп айтагъан гюнню гьакъындан бир-эки гьадис эсгермеге сюемен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны. Анас асгьабадан айтылып геле, Аллагьны разилиги болсун оьзюне, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам Мадинагъа гелген заманда, гёчюп Маккадан, Мадинаны агьлюсю эки байрам болгъан. Ай, Мадина шагьарда эки байрам юрюле болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам сорагъан: «Бу не гюнлердир?» — деп. Мадинаны агьлюсю айтгъан: «Бу бизин жагьилият замандан берли ойнайгъан байрамларыбыз». О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Аллагьу Таала сизге шо байрамларыгъызны алышдырды. Буланы ерине олардан эки яхшы сыйлы байрам берди. Бириси Къурбан байрам, бириси де Ораза байрам». Ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам шу эки байрамдан къайры къалгъан байрамланы ислам динни ичине гери ургъан. Эки байрамдан къайры бусурман адамны дагъы байрамы ёкъ. Бириси Къурбан байрам, бириси де Ораза байрам. Къалгъан байрамланы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам гери ургъан. Абдуллагь ибну Умар, Аллагьны разилиги болсун оьзюне, айта: «Ким мушриклени топурагъында яшап, оланы Наврузун яда башгъа байрамларын этсе, шолагъа ошап, ва шо гьалда оьлюп гетсе, къыямат гюн болгъан заманда шо адамлар булан бирче болур», — деп айта. Аллагьу Таала сакъласын. Гьали адам мушриклени топурагъында яшап, шолай адам ошай буса мушриклеге, бусурман адам бусурман топуракъда яшап, оьзюню малын да харжлап этсе, не болажакъ о адамны гьалы? Бирдагъы гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Бизден тюгюлдюр, ай, мени умметимден тюгюлдюр», — деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам, «бизин къоюп, башгъалагъа ошагъан адам. Сиз, — деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам, — жугьутлагъа да, христианлагъа да ошамагъыз», — деп буйрукъ айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам буйрукъ этген сонг, «Ошамагъыз жугьутлагъа да, христианлагъа да», — деп буйрукъ этген сонг, биз бусурманлар да болуп нечик болабыз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сёзюне къаршы чыгъып? Аллагьу Таала сакъласын. Башгъа гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Ким бир къавумну жамаатын кёп этсе, къошулуп шолагъа, шолар булан бирче болуп, о адам шолардан саналар». Ай, бир адам бир къавумгъа къошулуп, шоланы жамаатын кёп этсе, шо адам шолардандыр. Ва ким рази болса бир къавумну этеген ишине, о адам ортакъчыдыр шо ишни этегенлер булан бирче. Бирдагъы гьадисинде Айшат радияллагьу ангьадан айтылып геле, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Ахыр заманда бир асгер гележек Каъбаны бузмагъа. Олар бир авлакъ йимик ерде токътагъан заманда, оланы барысын да башындан ахырына ерли ер ютажакъ», — деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. О заман Айшат радияллагьу ангьа айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, нечик бола башындан ахырына ерли ер ютуп, оланы арасында савдюгерчилер болгъандыр, Каъбаны бузмагъа къасты ёкълар болгъандыр?» — деп сорагъан Айшат радияллагьу ангьа. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Башындан ахырына ерли ер ютажакъ, тиргизилеген заман гьар ким ниятына гёре туражакъ», — деп айтгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали бу гьадисден англашыла, бусурман адам гавурланы байрамын этегенде айтса: «Мени оланы йимик ниятым ёкъ, мен яшланы сююндюремен», яда бир башгъа затлар айтып, шолай сёйлесе адам, шо заманда да шогъар Аллагьны ачуву чыгъар, дюньяда гавурлагъа чыгъагъан йимик Аллагьу Тааланы ачуву. Аллагьу Таала сакъласын. Абу Хафс аль-Кабири деген имам айта. Имам Абу Ханифаны мазгьабындагъы уллу алимлени бириси. Бир гиши 50 йыл Аллагьгъа къуллукъ этсе, сонг гавурланы Навруз болуп, Новый год болуп, байрамы гелгенде бир мушрикге йымыртгъа берсе, шо гюнню сыйлап, шо гюнню сыйлап бир мушрик адамгъа гьатта йымыртгъа берсе, савгъат этип, шо адам гавурлукъ этген боладыр, амалы да пуч гетедир. Гьали ойлашып къарайыкъ. Адам оьзюню оьмюрю бар чагъы Аллагьу Таалагъа къуллукъ эте, намаз къыла, ораза тута, гьажгъа бара. Шолай байрам гелген заманда шо гюнню сыйлап адам подарка эте. Шо адамны этген чакъы амаллары бары да пуч болуп гете. Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь, барыбызны да. Бирдагъы бир гьадисни эсгерейим Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны. Сиз табиъ болмакъ болажакъсыз деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Гючлендирип айта. Сизден алда гетген къавумланы ёлларына, къарыш-къарышгъа, зира-зирагъа, гьатта олар кесертгени тешигине гирип гетсе, сиз де гирежексиз деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, жугьутланы да, христианланы да айтамысан?» — деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Дагъы кимни айтаман?» — деп. Шу геле турагъан Новый год деп айтагъан гюн ислам динни ичинде ёкъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам гьадислеринде гери ургъан христианлагъа да, жугьутлагъа да ошамакъны. Шу геле турагъан Новый год деп айтагъан гюн шо бусурманланы байрамы тюгюлдюр. Шодурдур жугьутланы да, христианланы да байрамы. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Ман ташаббагьа би къавмин фагьува мингьум». Ким бир къавумгъа ошаса, шо адам шо къавумдандыр. Ай, бугюн, бу гече биз христианлагъа да, жугьутлагъа да ошасакъ, шолар этегенни этсек, столлар къуруп дегенлей, шо атылтагъан затланы атылтмакъда, бары да шо гюнге геле. Ай, шу гюнню сыйлап адам сююнсе, шо адам шо къавумдандыр. Аллагьу Таала сакъласын барыбызны да, я Аллагь. Аллагьу Таала тюзлесин, я Аллагь, барыбызны да ислам динине. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу.